میری بخونه. گوشتا گوسفند، گوشتا مرغ می‌گیری، قصه بی تایم می‌کنی. گوشت گوری نه. بابا، من نرفتم، نخریدم. ها؟ کی خری؟ ها؟ کی خری که تو نخری؟ ها؟ کی خری؟ مادر بزای دیدن گوشت شو گفتم. گو خوری تو هم به تو مایمه. برو که ماگه گوشت گوسفند بخر، بعد میمونه، میمونه مالا. میگو، اونا موم رو پیار بگو خود گوشت گلتان خوردم. ما هم نخوردی. بده. اینا رو می‌بری قصه بی شاد گل تعریف می‌کنی. میره دروازه قندار، با چک مرغ می‌ستی میاری. بده، بده، تز. به عمر خود گوشت گوسفند ندیدم چی رقم جنسیه. با اینا خود گوشت گوسفند مایه. تو سه که مدرسه شی تفیش خود سرترشی می‌کنه. من به عمر خود حالم که نیم کیلو گوشت به خونه ببردم. کیلو، برات 1 کیلو گوشت گوسفند رفتم، 1 کیلو برات گوشت مرغ رفتم.